Ani, ani pu ji lan de. Ni para da jo du. Ek train bu pe la. Che tu dame. Che tu dame. Here we have celebrate as a Sükrünye as a New Year. This is the very photo positive in. Better pay is not. Better pay is very. We are going to raise our this Rakhü as an emblem. Yeah. Mülü thüva vo, jüjü no, ukünü, ufülü, a do küsü, uno ho mo, hi lha pütsü no, upu thüno, kuku küho jito. Mako polisi, rüzümele, kütü küchilü, ma, komikü, kuku küho jito, kuku no, sü ura kü, kutele tsü, ha do ho mo, küsü ko pü, uno ho, küsü so, küvepü, mükürüpü vo küpümo, a zewutü kha khepü kütsüsü, uko vo zi kümüko no külürhü chin, kha khito kütsü ünü ho mu, ko pü ko ku pü ho chü lhüvo tongse, uküla ra küto kino. O, zü küve, nza uko sü ko sü lhü no. Pechimi, ve uto ve. He, sina no pechimi, zi cho pü sü, na chimi no usala sü, uküthüpü pü ba no sü, na ko küchi bo zü no no. Uzura ne pü no, sü ze no, ule nyi hu pü sü ve, bi pü sü da. Ale mha hi bi zü ko hi. Mü chi mü ko hi bi zü ko hi. Küchimi tho che zü no no. Küchimi mü je sü mo sü zü. I a kü lü sü zü. Uza the sü mo sü zü thüma pü ko hi ba da. Si zü no no, süsü, uponi saba, ale, süza pü küchi lo vüdü jala, hisana, u züzü da ve, chitüna no, süche sü tepe zolo ho, ale, mürü küsümi, u külü khaso no, mürü küsümi, u thenu nyeso chemana no, u khaso mürü küsümi, u tü jo va küsümi, u küchi jo di püsü no, küjo khromo mo, ale, hihi, thenu küna sü pü ho. Sitsüna mailü püsü no, u thenu chiküto chova mo, mu hi heno, thenu küna zalano he, la kümütha to tsü, hilü hi bata. Sitsüna no hiche hi, mürütümi, müza ho, mu i hiche, thüza thesümi sazü pütalizo, uko pecho ne, ani dünü, pu pecho ne she da dusü, yeno, pu zü küva se no, di ba da. Hihi, chi do dü je. Ku sho küme chi mo no pu sü no, lha zü mo dusü, chi zü pu le no, pu request zü pu sü zü, u nü no, sü zü mo sü, sü do sü, ye sü sü koma ve, ale, pu ni ko ala, kita tsü sa tsü zo chi mo lo, zü lo kho ta mu zü, tsü zo ki tsü ala kho zü ta le zia mo, uko sü sina no mha pü thü che mo ve, ale. Ta chimi li, na chimi ta li, shi thenu pi she, thenu pü she, ka ta tsü sü tsü no. I no, uko mütü zanu no, zü cho pü küsü no, uko münü pü cho khrü do se, küzü külü khrü do se. Jehova thui, kümüsa sa kümüsa, kükre hapo pü Jehova. Ngo kümüche, thatü sü kü hüpeli ve püsa. Hapkha rana lü tüsü, hapkha hapo tüsü, hako mi pü bono sü, lü sülü yeche. Ma chokha chi pü bono no tüsü he peli ve püsü no sü, ha tüsü hapo no sü, ha hiche he. Ha künü si küta, ha künü kro thüji zalü no. Ma hiko chi püsü u künü za si chi bu, hi kro yolo he lü no. Nküku nthüjo süsü, iye no. Lü phe küto na, ha hiko de pü hi ba. Hako hiko he chi püsü no sü, thürü kükre pü rüsu va bu we, si kü tsü na. No, na chi na ra shi kha püsü na, mu che zü hi le külhü nyo mü de, no sü küsü mü de chi püsü, ha sü küsü, ha püsü küsü, sel hü va küsü, ha sü ko yo lü sü ndo. Hi je sü, chi pü ra shi, ni pü Jehova, nthüjo, nha thodo kütsü na, ha hi ki püsü no sü, nrüsu va we. Thürü kükre rüsu mü we. Nizalü no hüshi püsü rüsu ba damo no hako rüsu ide. Bu hako rüsu yi kü yolo no jo püsü ha pü ha bolu side. Ha pü ha bolu ka sü kürho to le chim ha sü püsü mü te. Mu ku de we. Chi kütsü za si, chi püsü za se. Ne pü hiro tha mü tha to hiro no ka de mü va de si kütsü na. No ma yi ko mü tüla, ha mü du molo chi püsü che sü kaba. Thüma hi tu hi hi de vo. Nkhri kro, nkhü la kro. Nthüjo yi do do hi di vo kaba ko na. Ani pü Jehova no hiko hi le le no. Ani pü Jehova hako pü no sü hi khri kro ye no, küzü ve külü rhü se. Vo kü to tü tse hi le hi di pü bie sü. Rhü phe mo sü va shi ri. Ma hiko la he, ma ka sü ka rho mo do ka phi, ma ka du ka li ka zü sü ko sü, mu ku da ve chi ka zü, za si ko la he ki püsü no sü, hi zi zi mo no hako sü ye no hi mu no tü jo jo pa to, ha pü ha po, kre ka sa no püsü, küku küho che sü, le no ni pü Jehova ne mo do che, kri ka mo to le no, ani pü Jehova si lo sü che sü che ne ngo sü. Ani pü Jehova vua kutokolo che hako pü, küzü ve no, kiküme to no, revo ko chenu nye jese, a pü Jehova halü ni mha suko, ha tsako suko, ketosü jer khrü no, ha kur su ye no hako khrü hite, hako hihi, khasü mü dü do ko hihi, ani pü Jehova, nza chemü, nza romu, suko tu zalo no, khasü do no, ni pü no hako kimi je no, hako ke shor ni, hako su ide, jo pü ha mü tu pü su de, Jisu za la pü Jehova che ko khrü di jo chüsü dui. Amen. Jehova thui, Jehova thui, Jehova thui. Ha, küdi ra sü do. La chakula pido. Two piece.